Dvni rø dø we gvray dvbùshv̀ng mòngkà Màtí lèga 23 tot 13 ciq kèní 22 ciq hø. Dvrá shvrarì ó Farisirì svng ngv̀nò we. Nøt vní shvlē èínøng we dvrá shvrarì nvng Farisirì namaq nø mèhøt lóngnønge. Pàwálv́m wani namaqí muqlàng móngdan bv́ngkà nø vsvng lamvgùng ngv̀m dø èchøtnønge. Namaq vdè gø mègùngnøng mvdv̀mø nø gùngrì svng gø namaqí gùng mèdèzv́lnøng. Nøt vní shvlē èínøng we dvrá shvrarì nvng Farisirì namaq nø mèhøt lóngnønge. Pàwálv́m wani namaqí nø mèmàrì kaq angmaq chø̀m taqkèní nàmùpv̀mnøng dvngí vjú nø yv̀nggùnggùng røt dèpéshìnønge. Wedø í rvtnø kàngélv́m tété vlishì lòng nø namaqí mv̀ng nàhǿm lóngnønge. Nøt vní shvlē èínøng we dvrá shvrarì nvng Farisirì namaq nø mèhøt lóngnønge. Pàwálv́m wani namaqí nø rvcv́ngcè tiq gø lúnlv́m rvt nøngmuk dvrà nvng rvgaq lø̀mlè nvrínøng nø èlún bǿnøng kvt nø àng svng rá namaq mvdv̀m vní dvtv̀ng hø zungpà múng angcè wáshì dvzv́lnønge. Tvrà shø̀lshú nemàrì namaq nø mèhøt lóngnønge. Pàwálv́m wani namaqí kagǿ ínìgø nuqngø̀m tø̀ngnu svng tvnù nø dvgv́mshì we nø pà gø mø̀í. Iwe nuqngø̀m tø̀ngnu taqó vshé svng tvnù nø mvgv́mshì kvt mv̀ng nø mvluqshì èwànønge. Nemàn èdv́l rìé, kapàté vchvk èmá, vshé lòng í ma, mø̀íni vshé svng shànshér dø shvgvpò we shànshér tø̀ngnu lè mø̀í nì ma? Vrá namaq nø shvrúngrà svng tvnù nø dvgv́mshì we nø vdv́rshaq mø̀í. Wedø ínìgø shvrúngrà mvdv̀m taqó nongpà svng dvgv́mshì gǿ mv̀ng mvluqshì èwànønge. Nemàn rìé, kapàté vchvk èmá, nongpàrì í ma, mø̀íni nongpàrì svng shànshér dø shvgvpò we shvrúngrà lòng í ma? Wedø í rvtnø shvrúngrà svng tvnù nø dvgv́mshì gǿ àng nø shvrúngrà svng gø wemvdv̀m taq v̄l rì shvngbe svng gø tvnù nø dvgv́mshì we nì íe. Vrá nuqngø̀m tø̀ngnu svng tvnù nø dvgv́mshì gǿ àng nø nuqngø̀m tø̀ngnu svng gø we vdùng taq v̄l pè gvray svng gø tvnù nø dvgv́mshì we nì íe. Muqlàng svng tvnù nø dvgv́mshì gǿ àng nø gvray koqkvm róngdvng svng gø wemvdv̀mø rongpè àng svng gø tvnù nø dvgv́mshì we nì íe. Dvni gvray dvbùshv̀ngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvrayí laq èshvmv̄nnøng.